Vamo en bissche iwwer Chimarrão spreche. Chimarrão is en typisch Getränk von Südbrasilie. Un wie heeßt Chimarrão uf Hunsrickisch? Do sind drei Wetter, wo's du benutze kannst. Een is eenfach de Tee. De Tee. Ich trinke Tee. Du kannst och saan de Chimarrão, de Chimarrão oder de Mate, de Mate. De Tee, de Chimarrão oder de Mate. Un was brauche mer fer Chimarrão zu trinke? Mer brauche gewiss die Erwe, die Erwe. Oder manchmal kann mer och saan de Tee, de Tee oder die Erwe. Un och de Brunkel, de Brunkel oder die Kui, die Kui oder die Teekui, Teekui. Dann de Brunkel oder die Teekui oder eenfach die Kui. Un das do is die Teepump, die Teepump. Un mer brauche och Wasser, gell? Heiß Wasser. Das Wasser kommt nächst immer in en Thermika. Do saat mer eenfach das Wort uf Portugiesisch, die Thermika. Ich schidde das heiß Wasser in de Brunkel un dann trinke mer. Mer muss an de Pump suckele, bis es leer werd. Mer weeß, wenn's leer is, wenn's grumme tut. Dann is es leer un kann mer's nommo fille. Un wenn's du mehr iwwer Hunsrickisch lerne willst, dann zeichne de Kanal.